Ia bosturangni kragipa damrangko man·jaenga. Dingtang dingtang obostarangni a·sel. Uni gimin, mai cholrangchi ba mai kamrangchi an·chingni ia game cha·giparangna aro nambate damrangko chikaiona man·gen. Ia muchumanio dalo ia FOCUS programko chikao man·gen. Neng·nikanirang mai, an·chingni game cha·giparang, bang·bata somoio bosturangko somoi gita palna man·jaenga. Soe nosto ong·e bon·aenga. 50 percentna bate, adhana bate bosturangko nosto ong·ani a·sel. Somoi gita palna man·jani a·sel. Game cha·giparang gimin ong·gen. Dingtang dingtang producer group-rangna chinga September 1 tarikba ia cheque-rangko chinga sualgen. Resu saja, Baghmara, Williamnagar, aro West Garo Hills-o Dadeng, Jodhpur, aro Ampati area, South West Garo Hills District-ni bongao chinga P.A. Sangma sagiko gisik ra·e, bini atchiani salko manian, maniani salo chinga ia programko mataigen, aro anga sandake ia bisisani gisepko, daisuangarata hajal 20 producer group-rangna chinga ia dakchakaniko chinga gita man·song·enga.